Çı qozındəm əvəsori, qitey vılı ıştı çəşon. Sofə bənə honi çəşi, uşaq qılı ıştı çəşon. Çı qozındəm əvəsori, qitey vılı ıştı çəşon. Sofə bənə honi çəşi, uşaq qılı ıştı çəşon. Əçəmi jə çok nəbəbe, ın vinde dılım təbe. Əçəmi jə çok nəbəbe, ın vinde dılım təbe. Votdəm ğəsbi to kə şəve, çı hındılı ıştı çəşon. Votdəm ğəsbi to kə şəve, çı hındılı ıştı çəşon. Əsyo çəşon, əsyo çəşon, çı qəşənginə əsyo çəşon. Əsyo çəşon, əsyo çəşon, çı qəşənginə əsyo çəşon. Bu tavlatı beşem ona. Usto! Səməd rəstə, bala omə, Səməd rəstə. Baba, yavaş. Usto! Hələ. Səməd nə kimi? Bu da, bu da. Usto. Çımı cağa beşe. O da. Oxuram, oxuram. Ha, usto, bala. Çok. Toxta, tilişkun ıştən bodəm idəsi. Elcan, çəmə ko duz bedəni, boli. Çi? Lələ rozi bedəni ki, bedəni. Votdə ki, tıni evləndirmiş kardənim. Dodo votdəni ya? Dodo votdə, dodo yazıq haft kərəş votə, Xıdo vızdı bəy. Çan kərəş votə, Xıdo zındə. Duz bedəni, rozi bedəni. Ha, moda, fam dəkə. Ha. Fıtılava ıştə ya. Ha. Fıtılava çımı omən bu. Əvvəl tərsodan. Çi? Ro vardə ıştə ya? Fazil Lənkəraniyən bıbo, əy bə ro vardə əzıni. Sistani ağa əy bə ro vardə əzıni, nəinki Fazil Lənkərani. Ancaq tərif kardə lozime. Kinən votdə ki, ıştə pı bə ro vardə biyə. Bə ro vardəniş, az ıştə pı-mo bəs ona moqət. Sabinə votdə. Sabinə votdə mı ya? Sabinə zındə yəni. Votdə ki, xeyriş ni, çünki mıni bə co kəsi doydə. Qılə çarə mandə, ımşanqo bə dodom votə. Bişi. Ayo, dol. Lələ to nəni, ğıdım sardı mınış iş kardə. Söhbət bıkə. Oxuminci şə bimi umide. Çi be, be, nıbe, bəpe ya kinə bıvitnım, kinə bıvitnım, manış nəzındə, lələ. Ha, lələ, de baxış diyə. Baxış diyə. Lələ, yaman. Azən şanqo boom, ne? Əgər bətı pidə biyəni, bəpe şanqo boy çəmə kəy. Ha. Xanə başdı. Sıxanım elə-belə, əni ötəy mandə də. Sıxıya baxam, əni. Hey, çımı bala, ışkəni çay bəndisə, kərən nıvıştə bıkən. Iyo kardəy, məktəbədə kardəy, i kərə tikə dinci bıkəni, bala. Dodo, bəmə dinci ni. Hejo bəbe ko kəmon. Çəmə dinci mandə bə dınyo. Bə dınyo dinci bəkamon. Ne, Xıdo nəkə, Xıdo nəkə, bə dınyo hoşiştə. Hejo həmə Xıdo kardedə. Həmə oxoy bə dınyo şənimon. Jıqo bo çi votəş, bala? İnsan ıştə illə əğıli ləmələ vəyə bıvindı. Ə rəhmətiki nıvinde. Ləmələ tı bıvind, bala. Xıdo rəhmət bıkə. Bəmı ki çiç pidə tı? Çımı dard bəmı bəs edən. Bala, tı jıqo bo çi votəş, bala? Ə rəhmətiki mardə bəçəton tı jenən nıstəne. Bə dodom diyə vey, dodo cəhil be, əğılış yol karde. Xorək əpati, maştə peyəton əkəy. Isə əğılən yol be, kam be, boştə qəzənc kardedə. Ə handi fəaləti nəkəy. Vallah, tı hande həni, bə çı ruj beşəş. Həni isə az eqindəm, bətınən, bəmınən yo korəkəs lazime. Bəş dı qıvon. Dodo, tı votdəş bo Rüstəmi jen bıstənəmon? Uy, bala, tı çı zınə? Çı zınə tı? Həni əzınim, kos fərzə bızni. İ haftə tı ojən sıxani votedəş. Bala, az votdəm, tı bəmı qılə cəvob bıdəni, bala. Bəmı qılə cəvob doydəni oxo tı. Allahu əkbər. Kinə, əv jen o qədə fərzə, boə jen bıstənım. Çı jeni bə vəv oqətım. 17 şirvan cəmi maaş sedəm, elə ıştəni i təhəri dolandırmış kardə məni. Vəse tınə, vəse, sədəqə dodo. Iştən bəzıni, bə çımı çiçi lazime. Xıdo tıni rəhmət bıko. Xıdo tıni rəhmət bıko. Kinə, kinə, hiç norahat məbi. Dodo sahibe, sıxan kardedə. Təvəkkül bə Xıdo. Duz bəbe, inşallah, duz bəbe. Çiç? Kinə, norahat məbi, votəme. Kinə, har çi duz bəbe, lələ bə ro bəvam. Kinə, çətini bə ro nıbo, tıni bəvitne məni, çiç bıkəm məni. Iştı lələ tıni bəkışte, çımı lələ mıni sə kıştə. Hə, yaxşı. Yaxşı, salamat. Sağ ol, sağ ol. Çiç bedə, çiç bedə? Votdə ki, çiç kardə bıkə, ıştə lələ rozi bıkə. Iştə odəmon bıvğand çəmə kə. Yoxsa çımı lələ mıni bə co kəs bədo, votə. Hələ o çiç bedə. Çok bə, bu umut edirsən. Ha, bu da mı ya? Bə, bu səbkə edə. Bu səbkə edə. Çiç be? Orada şirvası da. Kinə, çiç votə, kinə? Kinə, bo çiç votə? Kinə, sedəni piso. Sedəni piso. Bəmı səbkə edə. Kinə, bəmı dədə. Dodo, qılə qızmə kə. Dodo, bəmə i iskon çay biyə. Əmə dəvarəm bə dılə. Bəsə nəşi? Teyyə, o da pisə sedə məni. Ana da. Kinə, tı qızmə kə, həni qızmə kə. İ iskon çay biyə çəvon. Ver, lap qılınc bıvın. Sağ ol, bə dədə. Az əqələ peşin. Salam əleykum. Əleykum səlam. Bezə, xoş gəlmiş, gəl. Sağ bi, tı çokiş? Tı bənə qədə-qədə tərik adəmon. Komu heste, ko kardon? Qədə boya, hələ qədə vəziyyət bə vəziyyət. İnşallah çok bəbe. İnşallah çok bəbe, inşallah çok bəbe. Bəkə. Sağ ol. Dodo, ısə çiç bıkəmon bə? Valla, çiç bıkəmon, əmə bımi dıvo bıkəmon, çiç bıkəmon, ım vəliyə bo. Çiç, dıvo? Ha. Dıvo? Bəndə. Tı Lalə bıkə bəkənən. Lalə, ə Rabili zanqış kardə, bıvot çı bəmi diyə zanq bıkəni, dı tı sıxanış heste. Tı mi sətnə qəvət məni. Bəs Rabili dımi koste. Əvə şində söhbət bıkə. Əv ki dımi bıdə, sıxanışon kardə telefonədə. Ə telefoni linə bəbe bısi ki, əmə sıxani bınə. Hə, bə maştə nəsə sıxan bıkə. Ha. Dodo! Ə dıvo votəbişə, əv çoko bedə? Bala, dıvo heste, odəmi diyəndə mehriban kardə. Dıvo heste, odəmi ayrılmış kardə. Ə bəbe sə mehribanə dıvo bıkəmon. Bıdəm kardə. Isə tı çoko bəkaş? Cəvo dıvo kardəkəs zındəş? Bala, çəmə həmsiyətiədə qılə cıvonə məlo heste, çəy nom Əbdulvəhabe. Maştə bəşim əyo, ıştə dardi bəvotem, qılə bəmı çarə bəkarde. Dodo, tı hıstıya, çı Əbdulvəhabi ku dı qılə xahiş bıkəş. İmisi bıvotiş ki, ım Feyzi mamu vey tərse, bə ro omdəni, ımi evləndirmiş kardəni. Dımincən ımi xahiş bıkəş ki, çımi piyəkinə bəy bıstəni. Çəy piyəkinə zındəş kiye? Zındəş çəy piyəkinə? Kiye? Kiye? Rizəğuli kinə Zərifə. Kinə, çı Rizəğuli kinə Zərifə? Rizəğuli kinə Zərifə de xəlği merdon həmə nəvə. Çı Rizəbala kinə Səbinə, yodə balədə. Rizəbala kinə Səbinə. Səbinə, Rizəbala kinə Səbinə. Səbinə, Səbinə. Ay, Xıdo ıştı coni sağlam bıko. Yodə babədə. Yodə babədə, yəni. Ha. Rizəbala kinə Səbinə. Kırosnədə çiçi nıvıştə? İnternetədə, hə, çiçi koye? Hə, Əlikrami həxədə? Əlikram Bayramov. Ha, Əlikram Humbətov, ha. Çiçi nıvıştə çəy həxədə? Qəhrəmanı? Talış xalqının milli qəhrəmanı, da, da, əvon səhv kardedən, Avropa ujin ıstinə. Əvon ujin ekstremistin, əvon separatçin, da, Əlikram Humbətov Talışın milli qəhrəmanı ni. Hə, əni çiç nıvıştə? Kıros, Kıros çiçe? Avropa Şurədə. Əvən omeydə əyo, əbu omeydə. Hə, səbə omə be, çiçi mı karde ki, hə. Əncəx çok hiyvən, çı ome çoke, valla. Hə. Çiç bə nəvədə omə bikərə. Hə, bə seçki fılon bikərə omə bizə. Dı ruj mande bə Lankonədə. Şəv-ruj çəmə ruşnə zındə. Hiç əndəz nıkarde, hiç nıbu bəşe, omi çəmə ruşnə çok sutdə. Zərəriş ni. Əndə bəmdə kə, ıştə sə xərob məkə, ha. Uyən məlumat bunun doydən. Sözə ki, holo dünə beşə, hə? Rabili, de, bu maştə. Bizə həxədə beşə. Sasani həxədə. Bəzgəçi, Sasaninin Tolışon adamı var yəni, hə. Çiç bu, tı çiç vote pidə? Az tıni dərəsdənim axo. Boçi dərəsdəniş axo, ha şinə məlo. Mı ıştı tono oməm bə qılə xahiş. Bıvot, çiç votdəş? Iştə beynəbim həvatə, qılə tolışə kinom kəşə. Aha. In kino kasetonım noə mağazinonədə bo həvate. Çı kaseton puli bekarde zındənim. Isə ıştı tono oməm. Tı bomı qılə çi bıkə. Bıdə çımı kaseton bə ko bışun. Tıni bəvindem. Bala, ın ıştı kasetə ko ni, ın çı milləti koye, ın çı xəlxi koye. Bı zuri xəlxi dıvo təsir bıkə. Bəkay, məlo, tı bınıvışt, bəkay. A bala, tı bıni bə sə dəşi. Bə çəmə milləti heç dıvo təsir əkəni. Tı vindəniş, bo çəmə yasonədə məlo co vırədə vardən. Əv co, ım co, məlo. Çəmə vəyon handəkəson co vırəo omedən. Məlo, tıni bəvindem. Ay kişi, tı quş bıdə, tı quş bıdə. Hələ ımi bıqət, hələ ımi bıqət. Bə çəmə şairon, bə çəmə hətta prezidenti ğıymət dokəs ni. Tı votdəş, ısə cəmati bınıvıştım, kasetə bıstəni. Bala, maşinə bınış, bənə bəvdo, ə puli bıdə, kasetə şedəni. Bala, ın biz bə şedəni, bala. Bə co kəsi nıvıştdəş, xəlxi kam qandəş. Əmə bıni, ə bəbe. Mı heç kəsi ıştən bəsə kam qandəni. Ki omeydə votdə, çəy arzu de cınon koməki bə vırə rosnedəm. Dımı, tı dımı cınon sıxan məkə, ha. Bəse, ıştə kasetə bıbə. Kardəniş? Bıbə, bo ıştı dardi dəmon ni. Zındəniş, kəy kələdə meqo biyəşini. Bıbə. Bıbə, bıbə. Valla, valla. Çımı karə sıxanən. Əv votdə bə milləti heç dıvo təsir əkəni. Bə sə dəşedəni, ya. Dodo. Hə. Az həni hıtdəm. Bıvot, bıvot. Balalar bu dişəy, bu dəqə peşvişi xanım. Peşvişi xanım. Peşvişi. Bıvot, bala, bıvot. Çiçi votmə sardı. Rustəm! Ha Rustəm, ha! Ya Rustəm! Əlican, dəni, işçi çe? Ya, bə ko bıdəniş? Ko? Oy, dədə, yodom beşə. Ya, saat 9-i nimeye. Dodo şə əyo. Kəbəni yəğın şə, sə tokar. Tamam, bu dəqiqə bu, ya, bıqa. Tokar da bu, ya. Boyən, boyəni. Ko mandə çedə. Bu gün nəyin mandə, Allah Təala kada. Ona qov, iştə ha? Sən mənim bak iştə. Tamam, qetkərəm, qetkərəm. Ay, dodom ıştı subədə beşə, şeydə Əbdul baba. Bəsi. Ah. Gəl, bir topu düzəni. İnşallah. Ay. Bir də bak şu. Masxanə şim bedə, dardə sərım gim bedə, keynətı nivin bedə, ıştəni kin kardedə. Masxanə şim bedə, dardə sərım gim bedə, keynətı nivin bedə, ıştəni kin kardedə. Iştən vıliş vılmə bə, bəvinde mındıl təbə, rastım mədə bə, bə, ıştəni kin kardedə. Iştən vıliş vılmə bə, bəvinde mındıl təbə, rastım mədə bə, bə, ıştəni kin kardedə. Baro-baro şedənən bıko, bıbı qılə-qılə şən bıko, dı-cı kəsi kən bıko, ıştəni kin kardedə. Baro-baro şedənən bıko, bıbı qılə-qılə şən bıko, dı-cı kəsi kən bıko, ıştəni kin kardedə. Bismillahirrahmanirrahim. Hələyən turə beşə, kitobon çiç nıvıştən. Axşam namazını neçə qılmaq. Aha. Hande bedə ki, xaric qılə əlifba deyiş kardən. Namaz içinde meydana gelen Çiçe ım, hə? Əm B, əm D. Zındənim çiçe. Deyir, ne, bir oxuyuş, əm Türkiyə. Ay, Türkiyə isə çiku miti. Vaxtilə rusun umute, voçinə rusun roqon. Məsələn, türkü mi tamam. Namaz bozulurdu. Alo. Salam. Salam əleykum. Əleykum salam. Mastəm. Valla, baba, çiç votdəş? Dıvo lozime. Valla, telefonədə çoko dıvo bınıvıştım? Əmma ım telefone, votdəş, bəmı dekəm, bəmı dekəm. Telefonədə bətı çoko dekəm? Tı boy, bınışt çımı vədə, bətı dekəm, bışi dardi bıvot. Onə bınıvıştım. Çiç? Telefonədə çiç bedə? Seks bedə? Əv çiçe? Sə vədə zunə qurumsa. Iştı muəttəş telefonədə zandə. Peşo əğıl bə dast ıştəni əmə. Telefonədə seks bedə, əğıl cəhənnəm bedə. Çan votdən ki, malo camaati kəy xərobə kardə. Ro kardən oxo. Hələ işığ omedə, həmə vitdən, hurre, bə televizori və. Çımı vəzım serial başlamış bə. Iştə mardə yodo bekardən. Çımı vəzım Hadiye, ım Jadiye, bəçi boy bənirəm. Əstəğfurullah. Aha, yəni müştəri ist. Kiye, kiye? Boy, boy. O, Ağanisə. Ağanisə nənə, tı xəş omə. Salam əleykum. Salam əleykum. Vələ, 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 bu mızı nimcar bıdəm bətı. Bıdə bu nimcar. Bınışt ələ iyo. Bınışt ələ. Tınəkəy, çəmə tınəkəy. Ağanisə xalə. Xəy bıvıştome. Xəy bəbe, inşallah. Bo çımı dardi qılə çarə bıkə. Çiçe ıştı dard? Çımı dard əve, çımı nəvə qılə kinəş pidə, aha, çı pı Feyzi, qılə tərsi qılə. Aha. Az votə mınim, otəni vıləmiş əkəni. Əkəni. Ha. Tı pidə, az bə Feyzi çi bınıvıştım? Bə Feyzi çi bınıvışt, bə riyə boy. Hələ qılə nıbe? Ne, qılə nıbe. Bıdə çı piyə kinə bıstəni. Ha. Əli bəşe covre, bəste covre. Kovonədə? Çı piyə kinə kovonədə? Çı Rzağuli kinə Zərifə. Rzağuli kinə Zərifə? Ha. Əv çoko bıə? Əv bəkə, sə kəs bəkə. Vay, qırəsə komalı da vırmıştə. Iştı dılə xahiş ıstə, ım bıho bəsə bıme. Çanə, yəni bəsə bıme. Valla, zındənim, tı piyəzi bətı vote utanmış bedəm. Həm ımi, həm əy, ən kami, ən kami penc qılə bəy şirvan bıdə ki, az ımi guri bə riyə bınəm. Çətinə ko. Təvəkkül bə Xıdo, hələ bıdə bəştə civon odırdım. Zındənim. Əv diqo, vələ, ha, ha, çanə de. Hocam, ım vəse, hocam, ım vəse. Im vəse. Im vəse. Xala, ım bo çımı coynəni ki. Im bo cınonım pidə. Aha. Çəvonən ko veye. Çəvonən işığə pul heste, ezimə pul heste, çəvonən çar cür dard heste. Veye, isə botıno çi bənıvıştım. Hələ diyəkə, mınim ımi Feyzi bə riyə varde. Oy, nıvıştə bıə ərəbcə, çəvonədə nıvıştə bıə dualar. Dıvon. Əmma bəyən münasibe. Bənıvıştım isə botı. Hə, votdən az kardəm xərobə. Az çiç kardəm? Az, ya çiç, çı qətdən nıvıştəm bəvədə köçürmüş kardəm. Hə. Şoğu votdən, hə. Im iminci. Im iminci, tərsiyəti ku beşi, deməncə. Açə kinə pıə nom çiç be? Rzağuli. Rzağuli. Hə, Zərifə. Zərifə. Rzağuli kinə Zərifə. Çı zoə nom çiçe, çı nəvə nom? Nəvə nom Rustəm. Rustəm. Rustəmi. Demək, Rustəmi. Oy, çiç nıvıştə bə. Ha. Ha, ım, nənə, şinə dıvoe. İsə bətı bəvotım, bətı bəvotım, ımi çoko bədoş bə Feyzi. Bəle. Im şinə dıvoe. Bəle. Im camaati bə yəndı mehribon kardə, sülh yarətmış kardə. Imi dəvəniş beçi çay, i-dı-se kərə dəvəniş bekarde, bıdə çımi təsir dəvardı bə çay. Çəy peşo bəçəton çi dəvardəni, ıştə nəticə bədo. Bəle. Tələsniş nənə. Bəle, bəle. Ancəx ımi ilə tı zındəş, qıləy mı, qıləyən pentonə Xıdo. Bə heç ki məvot çı barədə. Bıqət ımi çokə vırə, bıqət. Sağ ol. Allah, Məhəmməd, ya Əli. Ya Əli. Xıdo ıştı ko avand bıko. Xıdo ıştı ko avand bıko. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Beş. Beş. Xıdo ıştı ceni ko avand bıko. Qıləyən ko çok səbəbe norohətim. Feyzinin tərse norohətim. Vey norohətim. Vay be. Ya Allah. Qılə çay biyə iyo. Rustəm! Ha, Rustəm ağa! Oy! Rustəm! Oy! Bu ne ya? Kino başlamış bə ha. Ne, hələ başlamış bə, yəni, dolu mu be? Ya, bu. Bozı kardə. Buyur, ala. Ya İmam Hüseyn. Tamam da, tə çımı bala kuydu işkə. Dodo. Ha, dodo. Təsir bəkay. Bəka yəni, bəkay ki. Əlisti təsir bəkarde. Əlisti. Ha, de bu, bıdə, bıdə şodəm. Ha. Şodəm. Əlisti təsir bəkarde. Dodo, amma baba da mı? Çantı boy. Ki çaş ki, amma şomə çantı boy. Amma ki de o. Bəsə da çiç. Bəs çiç bəka? Te i-dı dəğə dəvəştə boş, bəsə da çiç. Ha, çok. Hələ baba. Feyzi bala, iskəni çay peşum, he bala. İskəni çay peşum. Ha, amma çay peşum, kaç kuruş peşomdə. Peşomdə. Dodo, ədə boşt ya. Çok çünki dənə be iskə. Ha, ha, narahat məbi. Lap bərə-bərə kardə, çokım kardə. Peşmon da beşim de. Təvəkkül bə Xıdo. Valla, bəşmə çiç bə? Jüre rəxım bəmə. Şoxım bekardə. Və heç, heç. Ha, ha. Cəvə ev teymo xo. Taxta pez bə 15 biji, deyəsən, ay, ha, üstü. Ha, üstünə çəvə mazı çarı fırdedə. Nasıl bu qəri bəşdə da sıcabı? Nasıl? Geçin peşim. Baba, bəşmə çiç bıə jıqo? Hə. Çiç? Zəmtə çiç bıdə, bıdə. Taxta sib deməli. Ha, yüzlük mısmıron komanda, ay, koda. Çımı sədə sən xərob be. Şukur bə Xıdo, şukur, şukur, şukur. Peşo mışe, peşo mışe. Oğlum, çi bedən yox o? Bədir, Bədir, narahat məbə. Keynə vaxtı bu? Bədir. Çı kondə ki nə? Dəqiqədə bu mande çar. Dodo, əni vəziyyət hələ. Lap çoke, lap şımə mı to? Narahat məbə. Tam, tam, tam. Ha, Rüstəm, həni yolə zoə bıə la. Tez bə to ko. Ha, Feyzi mamu, həni yolə zoə yəni. Ha. Rüstəm, votdəm bə Bədir qılə vəyu lazıme. Tı çiç votdəş? Ə, çiç bıvoti? Bıvoti, lələ, bıvoti Şeyx Mıstan. Votış, votış yəni. Zəmonə əğıl yəni. Pidəme çəmə soədə qılə vəyə bıbu, qılə şotkomə bıkəmon. Ey, yolə vəyə nıznom karde, qılə qədə vəyə bıkəmon əni. Ancaq ki vote bəpe bıstənəmon. Iştə vote bəpe yəni. Tı ki bıvotoş, əy bəste yəni. Əni əv ıştə votedə biyəşeni ki. Pidəme çı Rızaqulu kinə Zərifə bıstənım. Baba cümə. Ola, Xıdo xəyr bıdə. Kinə? Xıdo xəyr bıdə. Kinə, bə ki xəyr bıdə? Tı çiçi kardə, kinə? Şımə nıvote, Rızaqulu kinə Zərifə? Kinə, kinə, Rızaqulu kinə Zərifə, kinə? Ay, xok bə çımı sə, xok bə çımı sə. Kinə, bəştı sə ne, bə çımı sə. Tı çiçi kardə? Kinə, şımə çiç votdon əyo? Çiç votdon əyo? Hə? Feyzi mamu, tı bəqəm çı Rızabala kinə Səbinə vote pidə? Hə? Bə məzdi. Ha, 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 valla, o jıqoye, jıqoye. Jıqo, valla, jıqo. Hə. Çı Rızabala kinə Səbinə? Səbinə hələ əğıle. Çı qəvo hələ şıti bu omeydə. Tə Rızaqulu kinə Zərifə bə çımı dıl hıtə. Mıni vindərə bəmı tijə səlom doydə. Çımı hurməti oqətdə. Ə bə çımı dıl nıştə. Bəy çiçi? Ə bə ki səlom doydəni ki? Maşi şanqo məlimən deştə peyatem, bəşem çı Rızaqulu kəy. Zinqə dənə yo, çı qəvi bıəm ki, mələm çiç votdə, çiç votdəni. Elcan, tınən bəştə pıə bəvotiş, əvən boy. Əyəm, dəy ivrədə bəşemon. Qılığım rastəni be. Lap vaxtədə cım vardı. Bıvot çiç be, bə korə şin, bə korə bitinə bo. Əğıl əvvəl xəcolət kəşdə həni, bala. Əğıl xəcolət kəşdə həni. Sikatə kəybə lələ maması bacı. Kinə, tı çiçi kardə? Çiçım kardə? Bə tı ki vote, bə tı ki vote Rızaqulu kinə Zərifə nomi bıdə, oxo? Ya, şin, ya, da. Ə, tı çiçi başda ki, bəni qəti məni. Sə çiç omədə? Sə çiç omədə? İşə şinə. Beşdən, Əbdulvahabi kə? Ha, ha. Ha, çaşə. Ha. Elcanən omeydə de tı. Ha, bu. Şedəşon de şədi. Ha, ha. Vor zə roy se tari de bıkəş. Əşi tari baro badme. Şedəş. Ədə basa da basa, olətım biyə. Olətım biyə. Dodo, bəmı dəqə, sə bıdə olətım biyə, quş mədə. Ha. Takardəm, şedəmon Əbdulvahabi kə. Ha. Bəşemon, tı bəvotiş ki, Əbdulvahab çi bıdə ki, bıdə çı dıvo təsir beşi. Dərəsiş? To bıcə ki, dılə bəy. Takə, takə, takə. Çımı jəki. Elcan. Qılım müdbəti. Murat nəbı? Dodo, takə. Hodi bıbəş. Mən hodi bıbəş. Qılım hodi bıbəş. Allah, hava bıstəno. Baxtım ki, şımə ki, yo, ma, işte, ma qədə nasəsə, hani çiç bıkəm. Ha, bura. Sənə 100 Bıkəm. Bunu dəyişdir, hə? Nə, nə, şımə nə, yaxşı. Şınə sordu. Ya, olsa nə bu manat? Mən təqo qaldı. Başladı. Allahu Əkbər. Bir də. Allahu Əkbər. Ay, sağ ol. İndi əyil, əyil, əyil. Necə demişdim? Ay, sağ ol. Başını qoy. Allahu Əkbər. İki dənə, iki dənə, iki dənə. Allahu Əkbər. Ha, sən beş, beş. Ayaq üstə qalan. Ha, indi beləsinə. Beləsinə elə, belə, belə. Allahu Əkbər. Ha. Elədin. Ha, təkror bıkə, bıkə, bıkə. Dəsmə, bıkə, bıkə, bıkə. Allahu Əkbər. Ha. Təkror bıkə, təkror bıkə. Ay, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Ha, sən bışi, sən bışi bıhıt. Bışi. Asıl dərsdən get, get. Əkidə, əlim bıbə, bıhıt. Ha, bışi. Tolışi zındəni ki. Pıə tolış, moə tolış. Əğılon səvi və tırki votdən. Xeylə tolışi vote zındəni. Kəybə çok bıjən. Ay, dəbən, dəbən. Ey, dünya, dünya. Nə var ki, işte. Dodo, dodo, boş. Vaxtı var ki, general duruşan esti. Dodo, az tıni çəş kardedəm, tı bışi, yaxşı. Bismillah, bismillah. Çoğu sadıqcım var, bir bir daha. Bismillah, bismillah. Bımand, bımand, bu maşdı şanqıra, bəs səni sıs bıburi. Ə kinə! Uy. Xalə, çı konco omeydə? Salam əleykum. Əleykum salam. Tı bəkə, şəri bı aləm bəkə. Ha? Hələ bınışt. Ayşə xalə, şəri bı aləmədə xəy bıbu. Bəştə lağon əronım, Əbdulvahab. Bo çımı dardi çarə bıkə. Çımı dard yole. Çiç be, çə dıvo təsir nıbe? Ne ye, ne. Təsirış kardə. Əncəx ə adresım bə tı səf votə. Çiç bə, ıştən peşumə? Ne ye, ne. Ha. Ə kinə nomım bə tı səf votə. Votdəm oxo, ə kinə səkə səbini. Yəğın bo ə qızlağacə məğlub dıvo kardə. Ha, səbini çi qıftəm. Şımə kəy ərəğ bəbe? Uy, Xıdo nıkə, çəmə kədə peşumə kəs ni. Feyzi nımoj votdə, həni az zoə piyə şum. Im lap bevəz, va, çiku kəm bə? Isə cınonən ətəm. Bə tı ku 2 qılə şirvan bəbe? Əmə dastpoçəyimon, pulımon penıqəte. Bıdə hələ bışum, əvon bə zoə ku heste. Bışi, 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 hələ diyəkə. Ya Allah, ya Allah, ya Əli. Hələ bışi. Piyəjeni vığandəkə saxmaqe. Haydi. Hələ çı kardım, hələ boy beşi. Lələ, ım çiçe? Ə kəşədə? Hələ Rıza oğlu kəşədə. Rıza oğlu. Ya çə kinə kəy, bəşi mənə, çin mərd bağlandım, çən çəsə gəvi bu əmti məni. Lələ, tı nəxədə umri bə cümə məşi, lələ. Boçi yox, boçi, boçi yox? Umri çəmə heyvoni zandə ruje, lələ. A, heyvoni zande hələ haftə mandə, daha şey. Ne, lələ, umri ıştəni cürü bardə be, lələ. Tı nəxədə məşi, bışi bə kumə bəy diyəkə həni. Zə, ıştı yoləmə bə kura şərji, diyə bəkam bə heyvoni. Yoləmə el cəni mı qədə noxəş biyə, Ayşə. Az bıdə bışum. Şo şedə bə kumə. Tı nəxədə palto ev var, ə kanə pencəki takəniş. Bışi bə kumə çən boşla bəkəniş, yaxşı? Ha, yaxşı, yaxşı, yaxşı. Palto bıdə, ə kanə pencəki takəniş, bıdə palto. Imən bıdə. Imən ə kanə xo bəkəniş, lələ. Hə, çok, yaxşı. Çok, lələ, çok. Çık taştan bak. Hiç çık taştan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alo. Ha, Rustam, çiç bə? Lələ şedə? Bəmı diyəkə. Şımə kədə dimedrol heste? Ha, dimedrol. Ekə bə iskan, bıdə lələ. Bıdə bıhıti. Yaxşı? Ha, давай, yaxşı, sağ ol. Salamat. İqlə koməq kəni. Tə gəvın alsə beşin sıxa. Tı. Ya Allah. Qılım donzınə bıbe. Qılım donzınə bıbe. Tərsi qılə tərsi. Nə to başay. Mən hal bedəni ki. Ha, hal. Sabunla. Şunu bilen bey. Lələ, çiç bə? Ne, çı zandəqo, çı zandəqo zande, zə, zandəqo hələ vaxt heste, bunu co kardə. Ay, ha, həni sardı dome, boy hələ. E, vaxt mı bunu boşmə, nə, nə. Hələ çay peşum. Ne, sardı dome, boy bınışt, peşum çay başlayacağım ya. Ay, ya, vaxt. Dur, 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 dur. Vaxt gətirəm də içən. Boy hələ, dəvard. Dəvard, dəvard, lələ. Dəvard. Ulan ne qandı ya. Dəvard. Peşum, lələ. Peşum çay. Tamam, az keç, umri məşi, lələ. Ha. Hələ sən peşum, sən deyə baxam. Peşum, lələ. Ha, ısə bış mənə yo. Lələ, lələ, bə tı çiç bə? Çiç bə, lələ? Çiç bə? Çiç bə? Səbəki jüri balam, çımı. Boy, bışum, bışum, olaxt, lələ. Xanım jəni, jəni, lələ, dasti bıdə, ha, dasti bıdə. Boy, olaxt, lələ, etki bu. Kim olmaz ha? Səbəki jüri. Buyur, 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 beşlik başlıq. Ne, be, bəş, mənə eyvallah. Bax, şu cərimizə. Bax, bax, dik. Allah qoy be. Allah, şükür. Doldurma be, bəşə. Ha, ha. Çiç, dodo? Çiç bıdəm? 2 şirvan, 2 şirvan. Ha, biyə bıqət. Biyə bıqət. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sardi kırdı əmə. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, oldu. Hələ boy, nənə, hələ boy. Hələ boy. Çi beşe? Bəle, şirvanon sərost bedə. Hə, çiç bıkəmon, ciri bıkəmon həni. Hələ bil çiç kardezın dəmələ. Ha, Ağaysə xalə, hə, çiç bıkəmon. Qıləy çarə mandə, əncəx əy karde lozime. In ğəndi bədom bə tı. Kədə ispirt bəbe, əgər nıbuən, əğıri bovğanış bə aptek, cınqır ispirt bəstə bovay. Isə bı ğəndi dıvo bıhandım. Peşo bımi ispirt bəjon, murdıləmiş bəkon. Bənon çı Feyzi vədə, həni песок mənə, ğəndon səpe bınə, bıdə peqəti, çay şin bıkə, ya dı çay bəhəy. Çə dıvo təsir qin bəbe. Dərəsiş nənə, zənqo bıkəş. Səbe tıni bəhandım. Ha. Ha, səbe. Dərəsiş, çoko votən be bətı, zənqo bıkəşo. Bımi ispirt bıjən, murdili bıjən, bırə Feyzi. Dərəsiş nənə, bıqət ımi. Çokə vırədə bınə. Çokə vırədə bınə. In sırri bə heç ki məvot. Səbe. Beşi nənə, bışi. Şəvi yolə be. Beşi nənə. Sağ ol. Xıdo coni səlomət bıkə. Sağ bi. Beşi nənə, şəve. Beşi, beşi nənə, bışi. Hə, di məkə. Çokə vırədə bınə. Çokə vırədə bınə. Hayda. Qılə çi şərifi qin bəbi. Onsə çımı yanı hastə kəsdi. Xıdo çımı yoxu xe bıkə. Ha, qılə hey. Və çımı qılə. Şəvi yolə be ya. Vay nənəm canım. Ey, nənəm canım. Abla, bışımız də Rıza oli ke. Bala, bala, ay, peşo, peşo, itki, itki. Ah, xosələ. Şəşminci Dimitrol. Şəşminci Dimitrol. Əmə insan konco mandə, axı da. Əmə sizi bilbəyəm. Aha, omedə, şükür, baxın. Umicon. Bu ananaydı, ya çımı dol tako. İşte. Ha, ıştı ko duz be. Uy, bala, bə Feyzi çiç be? Şəşminci. Bə Feyzi çiç be? Ha, hayda. Uy, bu tez başlamanı bas. Ay, bu tez başlamanı. Feyzi, Feyzi. Feyzi, Feyzi. Feyzi. Çanə daştedə, ımi bınəmon be nezə vırə. Vallah, ə qandi mırdoləviş kardə. Aha. Ki ispirt dastədə be, ekardə be çə sape. Aha. Təvəkkul bə Xıdo. Sə konco bıbu bome. Im çiçe, kərco qam kardə. Daştədə sard, kərco qam, səbə məktəb bəşım. Bı vədə bəmı sard bəqıne. Çımı pul bərəse. Anə ezım bıstənım, vəs yənə, i kərən pencə okənə qədə çoə həvo dəyiş bıbu ıştəno. Feyzi, çım bala, şanqo bətı çiç bəbe? Heçi, dodo, qənə çımı sə dəjdə be şanqo. Çiçe, uyə şinə çay, şanqo şinə çay, maştə şinə çay. Kövə, paso kövə. Ala, paso niye? Paso mı səbe, kələğə dəşi be kəfə. Bəqə şodə bə iskan. Im çiçe? Bımi çiç keniyə. Mı bətı votəni, çəş vindəni, piyəcəni, cəmə çi lazıme, vardə nətəv bədə. Dodo, çiç be? Az bə kura vite? Çı vızdı, lizəş dajdəni, bəkənəmiş. Vey şodedəm. Vo sipi, qand sipi, peydo kardə bəbe? Əmə, uşaqdəki. Vay. Hə, sizə vaşa daş. Ha. Biz be. Qandi. Sə qandi şodəjı bə so. Bə kura? Bə so. Bə so biçi? Ha, oməm dəşim bə kə, qandım no bə bek. Kə be qam, pencə okardım. Pencə okardəje, nıştə qandi, qand tar be. Ho, tarə qandi çiç kardəm, şodu bə so. Sazım beni nəvdə. Vo sipi, qand sipi, peydo kardə bəbe? Sındən çiç bıkəm. Çoçki dəkəni ya. Çoçki şoytən ki nəve, həmsə qılba lopatkə umedə, lopatkə həmsə çı bızın. De lopatkə qarşı qoş peşodən bə tərəf. Heç sındən heç. Ha, bı voədə esti, qand peydo kardə bıni. Bəm dəkə. Qoş peydo biyəni ya. Dərə qəl bışəm bə kə. Niyə, niyə, çiç bıkəm? Oy, qandi kardə bəbe esti bı voədə. Şoyə dolu çiç bıkəm. Şındən so. Çiç kardəne yo? Çiçim, sağ bi. Ay, ro kardəne. Çiç kardəne yo? Ha, kumə bəyə təmiz bıkəş. Kumə səbit ne, ne təni. Ha, bə çiç rəbə bıkəni. De çok hoş. Ənən hozı bıbu ha. Umur maşursun bəyə bıbu. İnşallah bəbe, inşallah bəbe. Vinəni çiçe? Bı bəyə hozı. Çı bəyə, sə duz bəkə. Duz bəbe. Duz bəbe, bə biyəni. Давай bilə. Oy, dələ ya. Vallah, qandi peydo kardə. Ha, peydo kardə. Vo sipi, qand sipi, çorə qand sipi də sodə. Əmma taksi bəduqe. Bəduqe taksi. Əmma tı kardə. Vallah, qılə piyəcəni mı. Şəvə bu tə. Piyəcəni. Qılə parçə, qılə tı kardə. Tı vote dıvo okəmon nəni? Çiç, çiç? Vote mı dıvo bıkəm? Ya, tı vote, tı. Vote dıvo okəmon, Feyzi biyən bə ro. Vardım ne bə ro? Kardə, vardım. Mı dıvo do kardə ki, çok bıviyə. Bədə ki, ucə qandi qoyum səbe bıdə. Şodən bə ıştı çoyəni. Piyəcəni. Piyəcəni. İskani dılə. Şodə cəyo. Ənən bə iskan, ənən çevədə əni. Lap çımı səxə. Əmma taksi bəduqe. Tüştü qan ıştı taksi. Də, tı dıvo okəmon. Bu tı məşmə də kəşi bu tı. Bə tı lol bə, bir sən dıvo. Çıxma da. Lazat bu da bə təni, hə? Əmma taksi bəduqe. Ha, ha, bəduqe taksi, ha. Bına qılə piyəcəni məni çımı. Ə, sə də. Ə, piyəcəni, yəni, ıştı mızəqədə avdiş qalsın dəni. Bərəs ya, amcı rəştəni çımı lap səxə. Sə, bəm də hələ. Ha, çiç bəbe? Ə, düz bəbe də. Ə, çımı uje saxarım be, meningit be. Sə düz bəbe, valla düz bəbe. Çiç bıkəm, heç zındənim çiç bıkəm əni. Ha, sə qılın nıştə çəmə tolo. Çiç bıkəm. Bir də çiç vardı başımıza. Bədə, bədə. Sonka ki görəsən? Bax, bax, sən bax. Alo. Ki? Feyzi mamu? Ha? Alo. Ha can. Hə. Çok, xoş. Şukur bə Xıdo, şukur bə Xıdo. Rıza Quli kinə seme bo Rüstəmi. Hə. Şukur bə Xıdo, çımı sıxani ət kardə kəs əbıni, hə, tı zındəniş. Hə. Ənəy bə Rüstəmi bıvotış, təbrik bıkəşəy. Feyzullah. Ha, Feyzullah. Bəle. Çımıku bə Ağənisə dodon səlom bıdə. Ha, ha, çəmə şinə xışavandi bıdə, bə Ağənisə dodon çəşruşni bıdə. Şukur bə Xıdo, kinəmon se, bı rujonədə inşallah bıdə vəyə bıbu. Ha. Bı Nəvuzə eydi vəyə bəkəmon, inşallah çəmə soədən qılə şotkomə bəbe. Ha, sağ bu. Hələ boy dəvard, hələ boy dəvard, bınış dələ. Rıza Quli, yaman sarde, yaman voa voydə ha. Nə çı sarde, Rıza Quli, nə curə voa voydə. Yaman sarde, yaman. Xanəliyon da xəbə heste, zın bə çan. Yox, ha. Ay Bəhrəm, ıştı Bəhrəm. Bəli. Bə Şirvan dödə imet vezin. Ay, ha. Xıdo çəy şaxta bıjəno, ha. Əmə başqa şərdə voydə, hələ voydə. Yox, yəni, cəmat ıştə fırsətədə istifadə kardə. Mısılmon yox, yəni, mısılmon yox, ha. Ən be durbir. Hə, bilən. Dollar. Hə, dollar. İ qılə, dı qılə, se qılə, ço qılə. Hə, hə, sən. Çiç be bə tı? Bala, bala, Rüstəm, Rüstəm, Rüstəm! Ha, Rüstəm! Bə tı çiç be, bə tı çiç be? Bala, ha bala! Bala, bə tı çiç be? Rüstəm, ha Rüstəm! Bala, bə tı çiç be? Rüstəm, ov peşom, ha Rüstəm. Rüstəm, Rüstəm! Bi dəğə telefoni, dünən Feyzi ya. Alo. Ki? Səbinə? Bəle, Səbinə də. Bəsi, bi dəğə. Hələ nə çəşkə, hələ çəşkə. Alo. Nə çiç? Ha? Çiç? Nəməse. Kinə diyə söhbət. Vallah çımı xəbəm ni. Həmmə dıvo kard. Kinə ne, kinə bımujon, dıvojon kardəni. Bəyşo, nəysə cosun. Mandə telefoni bəy. Mandə. Bala, çiç, bala, çiç be kədə? Çiç be, çiç be? Bu çəşkə gələ, uyə məkə. Həni zındəni. Bəsə, qıza, çı bəzə bəşə, ha? Kinə, dəva var be, kinə? Bəs, kinə, dəva var be? Əmi zındəni. Həmmə kədə xəstəniş. Bəs, çəşkə dəğə. Bəsə, çı bəzə bəşə, ha? Kinə, hələ bəs. Bışi çı Abdulvahabi kəy. Ha. Çiç kardə bıkəy. Ə dıvoədə, təkanədə, çiçədə tırə, quə, çiç dodə bıdəy. Bıdəmon bəştı zoə. Im kos xəvo bi, həni az bə xırtə omem. Dodo, tı bışi Abdulvahabi kəy. Bışi. Boy. Bışi. Bışi. Tı bış, norohat məbi. Dodo, şedəş Abdulvahabi kəy. Hestəş. Təkanədə qılən şedəş. Bəsə daşiş. Ha, qılən bıstəniş, bıdəmon bə Feyzi mamu. Bıdə çəy fikir dəyiş bu, bəsə daşiş. Ha, rə bıkə. Rə bıkə. Əvvələn sədə beşdə har u vində də tınim. Hakinə rozi bıbu, pərişon məkə mınim. Əvvələn sədə beşdə har u vində də tınim. Kinə rozi bıbu, pərişon məkə mıni, bə dardəşəm boy boy, sutəm bəşəm boy boy, bə dardəşəm boy boy, sutəm bəşəm boy boy. Kam bıdə kom kardə? Vəziyyət, kam saxar dəbən. Şıma su buruşməyən mə kardə. A, kam kardə bo tı? Həni düz tutacağım bə. 40 il orçəti edə, çımı kum yox edə. Çeçə də? Düz bəbe də. Ya dodo saçlar çəqanədə qılən bə. Hə. Əsas şey. Ya bıdəm bə Feyzi mamu. Kərə. Nomuj safuj vote. Dıminci kərə qılə qandıj varde, havloj karde. Seminci kərə vote düz bəbe. İnşallah düz bəbe. İnşallah. Baba, heç inanmıram. Ə, düz bəbe, tamə zalama bən. Ə vay dədə. Tamə zalama. Zaten oratma bəy, badam. Bu ne? Bu da tam iş kaldı. Kiye ya? Ə Samir. Səmə çıkış. Səmə çıkış. Ha, vallah çıkış. İndi fəalətim ya. Fəaləti hıste, yəni bəştı çiloji. Ata da ağlaşıste, fəaləti hıste, yəni. Çiloji mı batı? Ə kişi, zarafati kardəm. Ya çımı sıxan peqətdəniş? Zarafat peqətdəniş. Zarafati kardəş, votdəş bəy. Çiç, elə belə, çiç, vurandəm yəni. Çiçi olmaz. Az çəmə pə xıste, vuranda çımı niyə bıdə ıştə puli etdirəm? Va, va, sarqı niyə? Iştı xıste. Va, va, ya vani ıştı qon duəni. Əslən, har üç iki kəson bile ıştə puli qırdə karde. Bəştə kosanəti. Tı lala kələmonədə beko, tınış bığandə. Ə, səkənə ya. Feyzi məllim bə lala votışe ki, badon, amma mınış bığandəni ya. Sən Feyzi müəllimə. Axı zoyə kiye ki də? Zokaz ni ki. Zə, bə tı votışe ki, az Feyzinim, vot. Zənə, ıştı xıste, az ıştı puli dodəm, dodənim, bu bir şey ıştə şəriət qısmı. Ya, bax sən, mən əl çıxan, elə. Samir, bışi, Samir, bışi. Sənə bu bir şey dilxor bə vaxt. Buğanda ki, bu sən, anda Roma, vay, zor. Bir şey. Çand dodənim bətı? 10 şirvan. Bəyni. Çiç kardə ya? Ya, 10 şirvan dodəm be. Ya Allah. Bıdə rə boyanca. Da, da. Da. Yaman çok. Im tençi. Az bərməkir ro bə, tamam, aynı deşo. Bışni. Tər başdı bərməkən gəl. Aynı deşo, da. Çımay çığı bavrəmot. Vay, səni va, saka. Vinə çaplıya ki. Əğıl yəni də, çiç qoy da. Çəpə buğanda sən, Allah bu şanqı tirat bəsən, bu Allah. Sən qaç bir dodanım be. Narahat məbi, düz bəbe. Bəbe, ha. Düz bəbe. Düz bəbe. Da. Tı çə əğıli bə çiç bir də bir. Vinə çaplıya ki. Yol-yol sıxan kardedə biçi. Əğıl yəni. Dodo əğıli bə. Dodo sə inşallah bu mə. Heç dolasın adı. Ko düz bəbe. Düz bəbe. Zibildə bəşe. Sən çə əğıli qılan bədə düz bəbe. Hanəti vadan. Qandan düz şəbə bu adala eqınə tarsa dük. Hanəti vadan, promoş vaş bacı iskan. Təbəşümə, bəsə şey. Əksi bu kardə, bimi qan şuda, şuda, şuni. Şu vaş ay, vəssalam. Bəbe, cəvab bıkəm. Axmağətim kardə, satım cəvab nıkardə. Dodo votışe yəni, bəbe, qandağa bıdə bənə, ya Abdulvahabi cəvab votışe. Dodo muyda. Vay, əmə çiç bəkamon? Vay, əmə çiç bəkamon? Dodo, çiç bə? Çiç bə, dodo? Vay. Çiç bə? Çəmə kə xubə. Kinə, çiç bə? Çəmə kə xubə. Kinə, çiç bə? Kinə, çiç bə? Kinə, çiç bə? Kinə, çiç bə? Qandəş moqə. Çəmə kə xubə. Oy. Oy. Oy, səbə. Oy. Vay dada, vay. Vay dada, vay. Çırı başdı dıla. Oy. Oy, çəmə kə xubə. Kinə, çiç bə? Oy, çəmə kə xubə. Oy, çəmə kə xubə. Kinə, çiç bə? Oy. O dıvo bə Urusət, bə Urusət. Hə. Bə Urusət. Abuni. Çe zoə şanqo. Ay, nəşəşon qətə çe zoə ku. Oy. Bə Urusət. Oy. Vay. Vay, əmə çiç. Odo. Əmə çiç. Bəsə, homşun bəməsən. Oy, bu da var, bə homşun bəməsən. Bu da var, da var. Mı bə da var. Amma da var. Mı bə da var. Dirə çəkə sağ olmaya may, dirə çəkən ya. Vay da, səbət baxamısan da. Çi oyun bə baxım soğuğun azmı ha? Alan norohət məbi ya. Norohət da düz baxım. Çiç bəkəm da? Çımı qabası da çiç bəkəm, ona çiç bəkəm? Bam ne ki ya? Ha, çiçe? Şoğu çi bazı sayfam okey. Çiçe? Sayfam okey ya. Çaqa. Ha, çiç bıbi? Çiç əzıje, yo? Səkə da. Bəmı diyəkə. Da o sə çəvon kə karvanserə, cəmadə merdonən mayo, bəmı diyəkə. Şanqo tı bışi, zəngə. Nə, nə, dindəkə çiç bıbi, roşə mıni bəvinden. Avraham odəm, an odəm şedə, tı bexo mandə şedə. Bəmı diyəkə, şanqo bışi, Zərifə söhbət bıkə. Bıvot ki, Zərifə, mı tınım piyəm ni. Tınım jə bo mı yox almış bıə. Tı sə pul be bıvot ki, əv Kavkaz bıkə, bəsə ıştə. Nə də o zay. Da lozim bıbu, bıvot ki, bəsə pulə təklif bıkəş, bəsə. Kuç kunci baba. Peydo bıkəm, tə üstü ki bəstım. Hələ çımı fələ pulım yox da. Düz bəbe, norohət məbi. Sıftə rəy bişirim. Sıftə co çarə ni. Şanqo bəşiş, de söhbət bıkə. Şanqo. Şanqo, vəssalam. Şanqo. Onda bədə zanq bıkəm, incədə bıvotım, yəni, bomo. Oy, sağ ol. Şanqo sə zanq bıkə. Bıvotım ki, ay bomo. Tı zanq bıkə, söhbət bıkə, bıvot ki, şanqo bomo, bə görüş yox, bə görüş bomo. Sən ay həmə vəsədənəm. Ha, всё. Əsər şey. Bə fikir çəkə, bəsə də ki, yəni. Çarə ni, qılı corro bu, tə içini bu qılı corro mı? Corro, çiç kamon. Əbi bu əv şəbə Urusiyət. Sə çe zoəşon qətə. A oğraşə dıvo şandə bəqəndi, votəşe ki, soron mı ın dıvo heç ki zındəni. Bəqorə bəşe mınosə. Şimdi zanq bıkəm, yəni co çarə ni. Давай, zanq bıkəm, давай. Давай, давай. Kinə, az bə şu boçi şedə? Bə şu şedə çiç bəbe? Odəm ıştə zıne karde əzıni. Ne, kinə, pəsi qılə, pələ ko kardə, maştə şedə, şanqo omedə, az dərujə ıştə koədə bəbem. Çiç, əçəy dodoş heste, əçəy dodo dərujədə çərbəkon bəkışte. Ha, nə isə, əv umri oy bome, zanqış kardə be, ve diminə əğıle. Zanqış kardə be, dı tı sıxanım heste, əçəy dardi zındəm. Merdon həmə i curə bedən uco. Yaxşı. Isə bome, bebəşe, hələlik. Çok, sağ bıbu. Sağ bıbu. Çiçe. O yağın çığın. Kimi hamı oynaşın çığın davardən. Oxtı var, bilirəm, nə deyir? Xıdo. Ən canım, bir bişi kimi sıxan bıkə, sıpə kinə çı sıxan bıkəm. Nə etim, o bihəyo rəsməz bişi. Maşini. Ya bişi. Sından. Rüstəm. Neden çıkın? Xəş oməş çəmə kə, bala. Azından ne qorum sak. Tə bə görüşmə şə. Amma nə ıştə vaxtədə neşə. Pedat da. Nə, bax, peşi bombe, peşi bombe sıxan. Rüstəm, maştənə ki Zərifə tıni çəş kardə. Pedat hələ. Pedat, Rəbi, pedat. Bu da bişməyəni, bu da bişməyəni. Əve bətı votəm, pedat bəpe. Qılım, çu oyun olsun. Çəmə kə, çəmə kə bəpe. Xəş oməş tı çəmə kə. Pedat bala, pedat. Pedat hələ. Rüstəm, ım çı Zərifə otağe. Dəş əyo, çiç votəniş, balam, ıştə sıxani bıvot, beşi. Peşi bombe. Ay kişi, befərə, tapı çi bıştı. Dəş əyo, çiç votəniş, çiç kardəniş. Bıkə, ıştə keyf bıkə. Aşi, dəş əyo, ənə voədə, ənə ğırğınədə, bı sardədə oməş, ıştə zəhməti bə bıvot, bıçı dəş. Dəş, əncəx beşədə qılə çu bışım heste. Bəjəmon, bəşəmon. Bıdə az i çi bışım bıjənım, sən də bıjən. Ne, dəş əyo, haydi, haydi. Aşi, dəş, dəş. Zoə poştış qətə bən ki. Açım, ne zaman? Rüstəm. Mavo, açım, ne? Çəmə kə ve, xəş omə. Dı kəlmə sıxan bıvotım, beşdəm şedəm. Zənə? Quş bıdə bəmı. Ha, bəsə dəşim. Deməli, kəbin bıriyə bəni, bəs. Ha, Xıdo, kinə, çı kəbin? Bıdən dı kəlmə sıxan bıvotım, şedəm bəştə xərobə. Zə, boy bınış. Bınış də dost. Bənə dost bıcə. Zə. Kinə? Bınış. Ha, Xıdo. Durun bə ha. Çandə söhbət bəkamon, bəşiş həni. Dəşo kırım. Dəşo kırım. Bətı dı kəlmə sıxan bəbutım, bəşim. Zənə. Söhbət bəkamon, hələ bınış, tiki durun bə həni, zə. Rüstəm, bınış, söhbətən bəkamon, sıxanən bəbutış, bınış hələ. Quş bıdə. Yəkə çiç votə, pidəm ni tıni. Az tınım pidəni. Bıdə, ıştı məholədə heç odəm nıbe ki, ıştəni bəy epıştı, bəmı epıştə ıştəni? Pidəm ni yəni. Pidəm ni. Kinə, çiçi bəsə dəşdəniş? Ni ha çu, pidəm ni tıni. Səbəşi, pas bəştəro, bız bəştəro. Pidəm ni. Zənə? Baba, jəqo. Jəqo. Bıbırtəm çuşkə. Əvvələ ıme, pasən ıştəniş, bızən ıştəniş. Dıncisi, mı bəştı kə oməm ni, tı bəçımı kə oməş. Semincisi, mı ıştənım bə tı epıştəni, tı ıştən bəmı epıştə. Çomincisi ki, ım çımı boy-buxun, ım çımı bədən. Pidəm ni. Diyəkə, bəs əmə pidəm ni. Pidəm ni, vallah pidəm ni. Nə boy-buxunım pidə, nə tınım pidə. Həmə mondi bo tı, pidəm ni. Bıbır, zə. Pidəm ni. Çımı nom bekardə bə diyədə, ısə pidəni. Iştı nom beşə be diyədə, kinə. Zə, həmə paxıləti ku, ısət bəmı qıləy merdi dast qınəni. Telefoni zanq omedə, bışi peqət. Məlıv, ıştə vırədə məlıv. Ya Allah, qılım aradı boşasın, nədi? Alo. Zə, o yəni zanq məkəş. Mı ıştə vırədə. Zə, o yəni zanq məkəş. Az bə şu şedəm. Boçi sırədəş? Bıbır sədo, zə, tulə. Ha, çanə bədoş? Ha, ıştən bə tı zanq bəkam. Ha, sağ ol. Hamsə jen be, ğəzənış pidə be. Mə ğəzən həvatdən? Çı həvate, zə? Ha, o həvate söhbət be. Ne, votışe ki, çanə bədoş, bəçəy qoroş xəbəm sə yəni. Zə, odəm bə co kəsi kardə sıxani quş dəni. Aybe, ıştənən miəllimi zoəş. Kinə. Zənə. Zındənim ğəzənış pidə be. Pidəm ni, nə tınım pidə, nə ıştı ğəzənım pidə. Zə. Pidəm ni. Hələ bəştı ğəzən piyə vaxti ve mandə, zənə. Hələ diyəkə, boy diyəkə. Im çımı se. Pidəm ni. Im çımı ğavğə. Pidəm ni. Okə kəybə, bıdə bışım bəştə xərobə. Pidəm ni. Okə. Okə. Cədə, bınış ıştə vırədə. Oy nənə, kinə, tı çiç kardəş? Ha. Bınış ıştə vırədə. Kinə, ıştı obri bıbu, həyo bıbu, kinə. Im çımı servant. Pidəm ni. Im çımı tosora. Kinə, heç pidəm ni. Heç çi pidəm ni, həmə mondi bo tı. Zə, hələ boy diyəkə bo tı çi tınımsə. Kinə, pidəm ni, o co kəsım pidə. Hələ boy diyəkə çi tınımsə bo tı. Aç diyə, Xıdo. Evət, olaton evət. Çiç? Olaton evət hələ. Kinə, bıbu, cinət bıbu, çi qıdo, kinə? Diyəkə bo tı çi tınımsə. Kinə bıbu, cinət bıbu. Diyəkə çi tınımsə bıbu. Tərkən. Kinə bıbu, cinət bıbu, çi qıdo. Və tərkən. Kinə bıbu, kim bıbu? Və tərkən hələ. Kinə bıbu, ıştə obri hayo bıbu kinə, yekə kinə. Və evət olatın da. Kinə, oy be. Kinə. Olatın evət. Ya. Kinə. Ha. Oy bo. Kinə, dast bıkəş çımıku. Ha. Kinə bıbu, pidəm ni. Ay, bə quş, pidəm ni, yetəni. Ya, jıqo bə mardu şan, tı çımı ni, zənə. Pidəm ni, pidəm ni. Zənə, bəsə də çiç. Həxi camat moyəni də çımı tınım edə. Pidəm ni, o kə kəy bəşi. O kə kəy bəşi. Ya merdi ki, o kə bəşi. Pidəm ni. Şah Şərifət bəşi. Oy, pidəm ni. Oy, bıbu. Pidəm ni. Aydə, betər kən. Betər kən hələ. Pidəm ni, kinə. Pidəm ni. Tınım pidəm ni. Dast bıkəş çımıku. Iştə kəbirənə bımandə. Ha, Abdulvahab, ha, çı baldə də. Merd ni. Merd. Ne, merd ni. Merd ni bə. Pidəm ni. Pidəm ni. Pidəm ni. Oy bo. Pidəm ni. Oy bo. Pidəm ni. Pidəm ni. Oy bo. Pidəm ni. Pidəm ni. Oy bo. Pidəm ni. Oy bo. Pidəm ni. Ay, pidəm ni, bas, bas, pidəm ni. Oy bo. Pidəm ni. Pidəm ni. Oy bo. Bismillahirrahmanirrahim. Pidəm ni, heç kim bilməz. Bismillahirrahmanirrahim. Heç kim bilməz. Pidəm ni, heç kim. Qara çilpə. Qara çilpə. Şimdi bak, arkadaşlar. Allahım, sən. Bilmirəm ki. Allahım, sən. Bilmirəm ki. Allaha şükür. Baba. Hanı vindəbi? Çımı vəyə. Şukur. Vəyə, vəyə, vəyə. Vəyə çok bəbe. Vəyə çok bəbe. Xəy bəbe. Xəy bəbe, inşallah. Xəy bəbe. Xəy bəbe, inşallah vəyə bəbe. Dodo, Abdulvahabi kə şəniş? Ne, şəni. Tınə Xıdo, bəştı ğıbon bışum. Məşi. Məşi, yenə mı pidəni? Məşi. Bə, hejo məşi. Məşi, məşi. Məşi. Məşi, məşi. Ha. Məşi, məşi. Məşi, tınə Xıdo, məşi. Məşi. Şedəni, hani şedəni. Hani şedəni. Dodo, birdən şıkə biş. Çiki nomi yədəş? Çiki nomi yədən? Rizəğoli kinə Zərifə. Çiç? Xok bə çımı sə. Xanəli okəkey bom, çəşonədə çəşon ğıbom, Azəbınim əvon nıbom, çımı dıle ıştı çəşon. Xanəli okəkey bom, çəşonədə çəşon ğıbom, Azəbınim əvon nıbom, çımı dıle ıştı çəşon. Maçmi ji çok nəbəbe, tını vinde dılım təbe. Maçmi ji çok nəbəbe, tını vinde dılım təbe. Votdəm ğəsbi to kə şəve, şıhon dıle ıştı çəşon. Votdəm ğəsbi to kə şəve, şıhon dıle ıştı çəşon. Əsyo çəşon, əsyo çəşon, çı ğəşənginə əsyo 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 çəşon.